Sementara itu, pemirsa, kebakaran yang melanda TPA Sumompo, Kota Manado, aktivitas para pemulung sampah di sana tetap berjalan. Mereka tampak mengamankan barang-barang ke lokasi yang lebih aman. Inilah aktivitas para pemulung sampah di TPA Sumompo, Kota Manado. Meskipun di tengah kepulan asap kebakaran yang mengancam keselamatan, mereka tampak sibuk mengamankan kumpulan sampah plastik ke lokasi yang lebih aman. Terpantau Senin 2 Oktober 2023, api masih menjalar di lokasi TPA. Warga sekitar, terutama pemulung sampah setempat, mengaku khawatir dengan kejadian ini. Pasalnya, api sejak sore kemarin hingga saat ini terus menjalar luas, kemudian bisa menghentikan mata pencaharian mereka. Satu per satu, para pemulung mengangkut sampah plastik yang sudah terbungkus dengan karung agar tidak ikut dilalap api. Iya, khawatir. Kemarin kan di situ besar sekali. Pemadam lagi kan stengah mati mo nae kamari. Bahagi sebelah ini lagi tabakar. Pokoknya torang ini di dalam api. Maksudnya di antara api dan sebelah api ini talingkar dengan api. Torang ada amankan no, ini kan tercurah. Torang isi di karong, kase pinda di mana itu api jao dang. Ada barang-barang yang terbakar atau bagaimana sekarang? Nyanda. Sementara ada aman kan? Iyo, torang so depe pinggir-pinggir torang so apa, siram dengan air. Oh, iya, iya. Iyo, depe pinggiran baru sudah ada pemadam. Oke. Ya, sadiki lega no torang. Dari tadi mau kalamari sore ini. Sore ya. Kalamari sore. Terus yang merambat kamari ini? Dia kan mulai dari bawah. Hah? Gas, toh. Oh. Gas, toh. Ini gimana ini, api so dekat sekali begini? Hah? Api so tambah dekat begini bagaimana ini? Oh, ini kurang jaga-jaga dulu ini. Tadi malam PLN, semua dia ada orang jaga. Oh. Jadi sekarang ini om pe barang ini? Hah? Om pe barang ini mau kasih pindah ke mana? Ada orang teman-teman barang. Mau dorong kasih menyingkir ini, no. Tidak ada korban jiwa, namun warga lainnya merasa khawatir jika kebakaran TPA Sumompo menjalar ke permukiman mereka. Akibat dampak kebakaran ini, wilayah Kecamatan Tuminting tampak dipenuhi kepulan polusi asap dari area TPA Sumompo. Opik Syarifuddin melaporkan untuk Kawanua TV.